Kamisaki jila kullakanaka, mayampiw arumt'anipxsma. ¿Kunjämaskapxtasa? Jichhaxa laxra chinjanakata yatiqapxañäni. ¿Cómo están, amigos, amigas? Otra vez saludo a ustedes. En esta oportunidad vamos a aprender las trabalenguas en aymara, para lo cual vamos a utilizar tres etapas. Primera, una lectura lenta. Segundo, lectura a medias. Y tercero, la trabalengua como tal en su velocidad, con el objetivo de aprender y destrabar las pronunciaciones en la lengua que para muchos dificulta en el aprendizaje, ¿no? Eso quiere decir que aquellas personas que están aprendiendo el aymara tienen la dificultad para la pronunciación y obviamente en discurso rápido, para lo cual estas trabalenguas ayudan como una metodología para destrabar la lengua en el aprendizaje del aymara. Ukhamaw jila kullakanaka, ukhamaxa jichhaxa qallantapxañäni. T'ant'a thathiri thantha achachix t'ant'a thathantatayna. T'ant'a thathiri thantha achachix t'ant'a thathantatayna. T'ant'a thathiri thantha achachix t'ant'a thathantatayna. Sasaw six siw sasaw sirïtayna. Sasaw six siw sasaw sirïtayna. Sasaw six siw sasaw sirïtayna. P'iqi ch'ampha jaqix ch'ampha ch'ampxatastaynawa. P'iqi ch'ampha jaqix ch'ampha ch'ampxatataynawa. P'iqi ch'ampha jaqix ch'ampha ch'ampxatataynawa. Q'aphaki q'aphaki qapt'ir warmix qapxataynawa. Q'aphaki q'aphaki qapt'ir warmix qapxataynawa. Q'aphaki q'aphaki qapt'ir warmix qapxataynawa. K'ajaki k'ajañapatakix lliphipkiri lliphipkiri antutañawa. K'ajaki k'ajañapatakix lliphipkiri lliphipkiri antutañawa. K'ajaki k'ajañapatakix lliphipkiri lliphipkiri antutañawa. Manq'añ manq'irinakax manq'a manq'apxataynawa. Manq'añ manq'irinakax manq'a manq'apxataynawa. Manq'añ manq'irinakax manq'a manq'apxataynawa. Usuki usuntirinakax usuntxapxarakitaynawa. Usuki usuntirinakax usuntxapxarakitaynawa. Usuki usuntirinakax usuntxapxarakitaynawa. Nina phichhirinakax phichhika phichhantasipxatayna. Nina phichhirinakax phichhika phichhantasipxatayna. Nina phichhirinakax phichhika phichhantasipxatayna. Chachaki chachaki sartir chachax achachilaruwa achikasitayna. Chachaki chachaki sartir chachax achachilaruwa achikasitayna. Chachaki chachaki sartir chachax achachilaruwa achikasitayna. K'anthiri Kantichaxa qhana qhanana k'ana k'anthapisitayna. K'anthiri Kantichaxa qhana qhanana k'ana k'anthapisitayna. K'anthiri Kantichaxa qhana qhanan k'ana k'anthapisitayna. Ukhamawa jila kullakanaka, 10 laxra chinjanaka yatiqawayapxta. Jumanakaxa mayampisa yant'askapxakipunima. Así es, amigos, amigas, esta vez hemos aprendido 10 trabalenguas en sus tres formas de pronunciación, ¿no? La pronunciación rápida, la media y la muy lenta, ¿no? Por tanto, ustedes vayan, sigan practicando, que en los siguientes vamos a seguir añadiendo otros referente a la literatura y todo lo ocurrente al idioma aymara. Jikisiñkama.